Gemu Novembre xasun 28 ŋa, siine 2022 ŋa. O kuɲinden wa Mande wa katti Sooninko a do sooninkan xanne mukkaanon ŋa, ku beenu Mali Kunnafoni TV n terinkana dimma su, na a wutu jamaane ke noxon di ma duna noxo ke su, o taaxalle ke waxati. Xibaari beenu ga o kittun geede, o na dukun kiɲandi xa yi. Jawere o taaxa bisimila. Novembre xaso ke 24 nan gemu alxamisa ke koota ŋa, jaagu ministiri ke ga ni Mohamed Ould Mohamed, a da siman dabari ra be farini tage Bema. Bema yinme wa Nioro nore ɲari. A do Nioro naxa nta dangini 35 kilometre di. A da ke ɲa birigi fana n sagundi kundu. Mali jamaane yinmanko do Sin jaman yinmanko, i ri kittun saxu kaayiti kanma, kaayiti be ga a koyini nan ti i wa ni izini dabari, ke ga ni izininu filli me, izininu ku gollen wa ɲaana na kotolle yilla na a ɲa gaaren ŋa. A wa ni dabari dingira nu beenu, ku ɲa fayi ke Bamako, Koutiala. A xaalisi ga gemu haqe be, ken ni 354 miliyonu ya yi. Fana ke ga ni Koutiala xallen ŋa, ken wa ni tage tarinu 50 tari noxon di. A ga wa kotolle be yillana na a ɲa gaaren ŋa, ken wa genme 20000 toni ya yi. Fillandi, i na saage ni ken dabari Bamako yere yinme. Ken xa ga wa dabarini tari be di, bira be di, ken wa genme 70 tari ya yi. A ga wa kotolle be xa yillana na ke ɲa gaaren ŋa, ken wa genme 25000 toni ya yi. A su ga na kafu me, ken wa genme 45000 toni ya yi. Ken wa ɲaana sababu ya a golle newundini sere gabe da. A ga roos ɲaana sababu ya na golle newundi seru beenu da, a ken xa wa dagana 5000 hadamarenme, ku beenu xa ga wa ni gollen kita a sababu di. Debe yugo wa no, debe ke do Tominian nta laato. Yugo yugo fayi ga da i kagu yaxaren ŋarjaxanten saxundi na a xannen buga ya. I ga da a tirindi nan ti a da ke ɲa ti manni, baawo i ga daga kiitikutira ŋa, a sigi ya a ti i yinme na i ke ɲime a na golle ke dabari. I ga da a tirindi sababu be a ga da ke golle ɲa, a ti yaxare ke bara i yira muɲe yan xa ni. Ke yan sigi i ga da a saxundi na a xannen kutu bakka ya. I beenu ga da ke xibaare ko, kun ti i wa ke a haqa jiibure ɲaɲa noxon di ke ga ni gulon ŋa. Ken do a gute bugunten ni nan dangi haqen ŋa. Ke yan sigi a ga da ke golli bure dabari kundu. Somali jamaanen ŋa, mukkun yanqara ke ga ni oteli ŋa, mankanŋen do marafa mankanŋen giri nan sigi non ŋa alahadi ke koota. Mankanŋe ke noxon di, seru beenu ga bono i yonkin ŋa, toxare ken wa sero naxati bakka. Sere gabe kun xa joogi ke mankanŋe noxon di. Gollira xe be ga wa no, i ga wa tini ken da ONG Mercy Corps, a da deemande ɲa katti suru suru beenu ga giri bakka i taaxuran ŋa katti Bankass ya. Seru ku ga ni haqe be, ken ga wutunu 457 kaanu ya. Deemande ke ga ni ke be, ken ni maaro, tigate, sukara, najini, makoroni, ken d'i me gabe tananu. I da yokku ku kini seru ku ya Novembre xaso ke 23 ɲe. Xibaari beenu ga ni o maxa lenki ni kiɲandi xa yi, ku ɲa fayi ke. O taaxalle o gemi do xumbane, inshallah, Alla ga na duŋe ta.